Waama diggoona beetote haxxeenoona shuchit Kaf Televizhiine dabbechinoot. Kaf Televizhiino gooroch qannayit haaneenon yecha geddet haaneenon yaabe Mihiret Maammi yaago geddem daanet tushonoona tuki ciiroch beddaana galla haaneena waanno beshemmona. Bune xurittinoona gabe shafroon beqqimmona bekkebet aheenon tachona shoye bune gabiyoche bidana beet gamiyon daakkoch konjoma shuune motinoon qabab gibe Itophiye maconoch worafe goye beero arichite. Beeroch bune shaayona macafite gidecho 2016 maare natti bune yeeyona xurittine quye ibaare guuphi boye xoobo Bonga kateemocha giite. Fitsum Teshomich daakko beete. Worafe leqeje raashittine kore kechi wulleenoona goye beere wulle boyechino doono Yohaannis Malak booqeche ebbaatona. Worafe ochi gaannon gaachona bunon wodditinoona xurech kaattona yeeyona. Ebe buno kemakemi shafroon shittiyona shuchet bunon daggi gabiyoch giddiyoch shuunebeto tunoono gettone. Qabi abigme woraafo agetoch bunon wojjito tunoye daakka yeeyona yeettinoon dicciyona. Bune xurittine dabbona kemakeme gidech koomito maaco kuxxi bi shuunemmocho shalligichitone. Woraafo buno shaayona macafitte gidech inde daayirekterino doono Asiraat Makur bune kemakemona xurittine dabbe gidech koomito neexet gooroche kotti meeti shuuneena'on shuunoon getona and bekkebet irteena'on bari'i shuuno waammoch konjuje kaatto tune beddeetone. Beshona gidech koomiteena'o waane quyem shuunoon tatona boono kechemmoch woraafe daqqona boo qannito tunoon gettit daayirektorino. Ebin shuunoch sheechiyona kemakeme toommoch bekkebet sheeraalli shuuraaroon beeggimona kuppe dabbo giyemmocho shalligichiton. 2016 maare nachi bune kemakemona and beddaha beet gawaate riporto giddeto tunemmona giddet sanade toommocho gamini ihatiyo giite. Daqqi daqquna danem gidech koomite naayina'o irteena'one boono gettit shalligeena'on tiijjona bidaachittinoch boono qoodeenon kechemmocho cego giddete. Qaaba begime Itophiye macina'ochi leqejechinona goye beere wulleno doono Masresha Balach xoobe toococha boo gettitoomon tiit shalligeena'on showoch kindona tate daacho woyemmocho ubbiyo bi qoodeenon kechemmocho shalligichitone. Beshona bune yeeyo daakkeemmoch Kaf gudoch bekketime shuuneena'o woraafoch gamicha shuuniyo qaawiheetone. Boye xoobona woraafe bune yeeyo xurittinoona dabbe gidech koomite naayina'o, woraafe yaabechina'o, guude qejjechina'ona goye yaabechina'ona qoppechina'o daakka bare moosho beeggim kuxina'o dane qoodetete. Awuraaddi katame qeejjoch ubba aashe miiliyoone dambe woxxona kantibe koore kexon daakka macce ibaariyona shuunet barbare gofeena'ochi sayit pilaane imaadiyo beqqim kuxino danetocha gawaatete. Katame qeejjoch hebiya af 50 kishoona aroye dambe maccon ibaariyona woxxo kicha addebabaayo ceeche yaggona barbare wodde shuuneena'o gawaatiyon katame qeejje kantibeno doono Xilahuun Worqi gettiton. Haanon qannayito no shunawe Belacho Belayne, Amanuel Hay dabbimomo giddemon. Gofeem kantibe kore kechi gofoich maccowaane kiceem gijjoon shaggitoona kicoich qannee gimona eb gijjo biich qannet baanke akkaawuntoch baach giyeemmo tunoono kantibeno doono Xilahun Worq biriitone. Eb kateme qeejjocha ebiyaaf macce ibaariyoona kateme addebaabo ceeche worete yaggoona bare gabini shuuneena'o gawaatiyono biriiton. Ebin timo tuniyoona kore kechi gofoich kicoona hullo teppo 5 hektaare xaa'oich 200 ashoon yecheem daggitate shiilloona 15ye dambe koore kexina'o gofeemmo tunoono qannaye kechi wulleeno doono Desta Fisseha gettiton. Daakkoono xaa'oon ubbe uumiye shuuraaroche xallaya koomiitoch sayit pilaane imaadiye gimono biriiton. Imaadiyoch danet macce ibaare koomiite kicech doono Taammiru Hayile Maariyaami ubbe gofe shuuno maccowaane kiceemmi gijjoona shittetinoona tooci gaaco imo bi hakkeemmoch yaabeemmone iton. Ciirocheno kateme qeejje taate inde ceekkech doono Taarregeny Hayil bo qoodoona andi gooroch baajeete guutoona taato irtiyoon digenoona kantiibe koore kexoon gofiyoch ibaarebeet maccoona ibaariibeet koomiite naayina'on galleteton. Hagoor 128nne kaallich baareem Aduye deci baaroon gooroon beqqim hinnona baareemmone itone hille itamaajo shuumeeno Jeneraal Abebaw Taaddesi. Bojji Gixan 23ch giyem Aduye baaro ogiyoch shiiche qanno gimon qanneech komiteno biritete. Saamu'eel Qoccitich daakko beete. Baaroon qanneech komiteena'o giddiit riportoon ellet xoor hayile kerechino tunet itamaajoor shuum Jeneraal Abebaw Taaddesi 128nne kaallich baariyem Aduye deci baaro Piyaasa danebeet Aduye koyoon shalligichim muuziyemocha baariyemmone itone. Gooroona oogittinoon bekkim hinnoona Aduye deci baaro baariyemmone it Jeneraal Abebaw Taaddesi yame toommona shiiche qanno giibeto tunoono gettitone. Komiteena'o giddiit riportocha Aduye gine naayina'on bekkim 34 daqiiqe dokumenteri filmo, bilboordo, beraari woreqeto, yaabe qaarona seraawiteena'o kitaamte maccoona tookki injo boono geddemmi koore qannoono daakkona ebi decoba eddechina'ochi yaare tiriitona decon shalligichimmi barbare qannoo muuziyemocha bi giddemmo tunoon Tophiye haane gaacocheno danet qiho malletehe. Danoona konaatittinenon echoon wochoo danooyich shuunee beete itone federeeshine mikkerekechi ya'ane nooneno doono Agenyo Teshaageri. Ya'ane nooneno Agenyo Teshaageri gattitoocha shoye daqqoona emooshinon bariita koonjooma shuune mina'o tunon shalligichitone. Ando daakko Saamu'eel Qoccitich beete. Ya'ane nooneno ebin bogetito federeeshine mikkire kexona federaale ibere ciinona sheere instituto gogoona shuunooch hakkimmi mashaame sanadon boono dukkeet gooroochiye. Ebi sanado gore na'o gaanne qaawo iqqe uumiyona phiraaboshe shuune na'on gogoona boono shuunemmoch hakkimmone gettete. Ya'ane nooneno doono Agenyo Teshaageri gore na'o kotit mashaame dukko danona konaatittine echon ariyona phiraaboshona degeet wochon imoch iqqon kuphimmone itone. Mashaamon xephiyona shuuneemmi phiraabosho taate sheeron dabbona kaamittinona gaanne qoodiye shuune na'on tachemmone getono daakkona. Federaale ibere ciinona sheere institute daayirektereno Ambasaader Deggife Bulli federaale shuune shaafiron kuphiyona demokraasin bekkiyoch mashaame toommona gore na'o shuunemmo tunon biriitone. Ebi gore na'ochi mashaame dukko taate na'och ikkittinon kuphiyoch taate sheerona sheere dambittine toommoch iqqe kuphiye shuunoon shuunoona federaalona woraafoonoch taate sheeroon shuunoch yechiye toommoch iqqechone gettete. Qaab Koore macce haddo 50 nati daggoch qato edech kindeemmo tuno gettete. No agetoche giishechi shimi oogishon yechet Si'uli 2023ch biqelli rikardon tachisan immo malletete. Qaab Koore shiibetina'on googgiyoch biyechet 240 biliyoone doolaro bi macce haddon shebibe hamoche echache gettete. Taamene Beyyenich daakko beete. We need effective policies that are based not on populism, but science and data. Iye showena'oche ikko tunet Qaabi Koriye shiijee beetoye qitibeetoch haddo daakki be womoche tituna bi macce haddo shebe toommoch danihe. Ebinna aageetoch yecheti giishechi shimi ogishe irkerdon 2023cho ando bi shoche keyaanottinon qiyeena'o bekkiite. Ikke Qaabi Koriye maache bibe midechich bi shiibede nallefo 2022ch bibeeti hulleteppo 48che 2023ch hulleteppo 42ch kindite. Qaabi Kooriye macce haddo keya kindaallon bibeetoch tuneemmoch ikke maachechi shimi ogisho gutteteppa ikko tuno qaawe ibet ebi showechi istatistikse biire qiho. Beshet 70 natina'ocho kobereeto ebiye wodde wohone immon malletete. Ebicheti tuna Qaabi Kooriyechi macce haddo besheti awudde natina'och oogichi'i dechi bi kindibe womoniye biire qiho bekkibeeto. 2023ch Qaabi Kooriyechi macce haddo 51 miiliyoona 734 humo tunammona. Ebi haddo 2022na goomimmona 31 humoona giishechone. Halla 2024cho ebi haddo 2023ch beetoye giishe be hammemo tunooniye ebi istaatistikse biire qiho malleteto. Shimo ogisho ebina bi tune be tariyemmo tune gaata iiye showe tunet Qaabi Kooriyechi macce haddo 21nne yemeene ciiroch qato yedechi tuneemmone immona Reuters gettebeet koco hanikkite. Machi natina'o daggocho shuune qeejja beddimi macce haddo qatona kindeemmone. Bi showe koye iqoyo hakkimmi wottaderoch gimo hakkimmi giidech gurmaashe haddo balloche 58 kishona kindeemmone gettete. Ebi showechi be macce haddoche qatoye dambo 65 natoye damba beeto tunona shiijje ishijjero kuxeemmone immi gaabboch geeto tunone gettebeeto. Shimo ogisho giishebe hamona keqqoch giti Si'uli 2006ch kotta'a itto shishiyesho gaata getona 240 biliyoone dolaron qannaawona shiye mina'on bi googgita daacho daniyache. Beemato magge shuunena'ona barbare nabena'ona Qaabi Kooriye maachena'o yeqqefe eishiyache getona qetto dokketete. Bigiye Jaappaanichi gurmaashe showashena'o ikke bushoon shi ikiraalloon geenittine eenoch kotebe boono shagone gettebeeto. Chaaniyo bi shimi ogisho shebibe hammi'i biyaba be yagiti aagete macce haddoon hindena bi bokko shalligehe. Noochoro no ame ottoon kicha kindiyabeetone immo dibbaati mone. Ebirocha ebi gabiya beddim moshoone. Nonetheless, the incentives will continue, the latest a monthly stipend. Shuuchet Kaf Televizhiine dabbechinoot, Kaf Televizhiino gooroch qannayit haanino bunshaahete. Haaninon yaaba be Mihret Maam, yago geddet bareeno qannayinoon tokki galla